امان اللہ بھائی پین جوڑ اس، ماشاءاللہ زیدی سر مس۔ ہاں، او بھائی جوڑ۔ پیشنگ آن زیدی ئے سر مس۔ اللہ خیر کے کانا۔ ایڑے ماشاءاللہ خیال نے کہرے جوانو بندغ اس۔ ہرا کوڑی والا، ہاں۔ او بندغ جوانو۔ جوانو نا؟ ہاں۔ شکر ہے۔ بس پگہ تے ننے پلے پکنک مریک انشاءاللہ۔ ہاں، بندغ۔ مریک، شغل مریک۔ بندغ اینو چے۔ تو ٹائم ملے تو کم مس ٹائم۔ بندغ مگر جوان۔ تو نا مجلس کے نا کانا مریک، کننگ مریک، ٹوک مریک، شغل۔ انشاءاللہ۔ تو بندغ۔ مونا محفل نو امر گزرینگا، سراس بسو ٹائٹ مجلس مس، شغل مس، شعر شاعری مس، استاد کرے۔ ہرا مونا؟ انا سراس بسو ہفتہ مس۔ ہاں، وہ گچین نا شعر شاعری و مسک۔ وہ شغل پورا بسو۔ گچین اس۔ ماشاءاللہ۔ وہ داسا گچین پگہ بھی بریک، دمبورا، زندگی مس، سروزاک، تو شغل اس مریک۔ دوہلاک۔ واہ، واہ۔ ہندن ڈغار شہر بھی لگا۔ ماشاءاللہ۔ او مبارک کل مخلوق آتا۔ شاعری نی کرینس گڑاس شعر بریک۔ ای کتنو ڈیرو ہمو شاہک۔ ماشاءاللہ۔ ای ما ترا بے وسی نا سنگت کن شاعری ارے، او بھی کرو پکو انشاءاللہ۔ تو جگہ مرو، شغل مرو، اللہ خیر کے زندگی ہاؤ۔ بس۔ اگلے مرے داڑے کوڑیا بسنس۔ کنے مرو شش تے ہفتے آنو۔ پھر میر پین داکا مست متویسس۔ پھر مچ تو کرے نی بھلو عالم۔ اینو بھلو مریک انشاءاللہ۔ مرے خدا کے۔ اللہ خیر کے۔ اللہ۔ باغبان جوان ہے دا علاقہ؟ دا جوان ہے۔ دا۔ ہاں۔ ماشاءاللہ۔ ایڑے چا یخ مریک باغبان ٹی؟ ہاں، یخ ایو کنے انگا آرام۔ ہاؤ نا؟ دا داسا علاقہ۔ اینو خضدار ہے، ایلو انشاءاللہ سراس دعا ہاؤ، دا علاقہ جوان ہے۔ اینو خضدار ہے، ریسٹ کرک مزہ کے۔ ہاؤ۔ پین مسٹر معاملہ جوڑ۔ ہاؤ، اللہ نے۔ خوش ہو، اللہ نے جوڑ۔ مہربانی۔ شکر اللہ۔ واہ، واہ۔ داسا واپس باغبان نا گڑا اینو اس منہ دے اپن۔ ہاں، ہری آئی نوٹ۔ ہاؤ نا؟ ہاؤ، باغبان اسے۔ باغبان آ فی الحال اس نے پنانی چا۔ ہاں۔ باغبان ٹی بھی خاص و خیال نے کم اس۔ ہاں، خیال ات۔ دا بندہ کنے سام دے نا خیال ات۔ ہاؤ، دا۔ دا ای جو میڈیا خدا نا برکات ہے۔ انشاءاللہ۔ غلط کون ہمیں مسن ہرا ببو پاس نا۔ سلام۔ بھلو کارے۔ اے۔ پگہ بھی مریک کننگ انشاءاللہ پاک۔ اے کوٹی جوڑی کنے ہمو ایرانی نصیحت ہونی کنے کانا مرو مرغی داڑے کڑائی کرون تینا انشاءاللہ۔ ہمیکا پارسل ہلو داشنا۔ ہاں۔ داڑے کانا مرو، شعر شاعری مرو، ٹک ٹاک جوڑون۔ ہاں۔ ٹوک مرو، قصہ بھی مرو کچھ۔ ہاں، است نا عید بھی مرو شغل۔ ہاں۔ چوٹنا ہوا بھائی کوئی آنا کہ حال حوال مرو۔ اللہ خیر کے۔ اللہ نے خوش کے راستو دوست ننے ہاں۔ پگہ ویم کہیں نہ کبھی خنو خنو فنت۔ بس اللہ۔ داسا ننا مہمان اس خضدار ٹی انشاءاللہ۔ ہاؤ۔ بس خضدار ٹی شغل مرو۔ ہاؤ، داستو نن تو اوار اس انشاءاللہ، ہچو ٹینشن اف ننے۔ پگہ ٹک ٹاک بھی جوڑون۔ پین موسیقی بھی مرو۔ ہر کس تینا فن نا مظاہرہ کرو، نی تینا، نن تینا، اے تینا، سر تینا، ہر کس تینا حساب مرو۔ انشاءاللہ۔ امان اللہ تو کچاری مرو، بھلو شغل مرو، امان اللہ ننا سانا بندے۔ ہاؤ۔ او مسٹر امان اللہ۔ داڑے پشہ مشہ شامی تا سلو۔ مچی کنے ارے باتا۔ ارے۔ مونگی کر رہی ہو؟ ہاں، مونگی ارے۔